Temachtiani, ¿tlen otiiliaya itech papalotl? ¿Tlen otinechiliaya itech papalotl? Kema, temachtiani. Tleka tlakapaualistli kaxtilan tlaka. Kema. Tlen intlakauapaualis kipia miak papalotl. Kipia miak papalotl. ¿Katlen papalotl, temachtiani? Nochi tlen kichiua, nochi tlen techilia, nochi papalotl. Kema, temachtiani. Este, tlanauatili, tlanauatili kuali iuikpa yejuan, amo kuali iuikpa tejuan. Kema, temachtiani. Temachtiani, ¿kenin tiktlamachiliaj? Nikualtis nikijtos para decir cómo usted se imagina. ¿Kenin tikixita? ¿Kenin tikixita? Tikixita, ixita. Ixita, ajá. Ixita. Ixita, ¿cuál es? Ixita. Ah, ¿tlen, kenin kijtosneki tikixita? Ixita. ¿Cómo te imaginas? Kema. ¿Kenin tikixita? Kema, ¿kenin tikixita, temachtiani? Tomexiko tlakauapaualistli. Ajá, tomexiko tlakauapaualistli, temachtiani. Ajá. Uan, ¿kenin moijtoa sin? Ajá. Sin, ¿kenin moijtoa sin, temachtiani? Pero con ika. Ajá. Sin. Totlakauapaualis mexikatl amo kipia, amo kipia. Amo kipia, temachtiani. Papalotl. Amo, no. A ver, oksepa. ¿Kenin tiakxitia, akxia? Ixita. Imaginar. Imaginar, ixita. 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 ¿Kenin tikixita? Mexiko tlakauapaualistli, temachtiani, amo kipia tlakamej tlen kualtiskej tlajtoaskej maseualtlajtoli, temachtiani. Amo nikajsikamati. ¿Kenin tiakxitia? ¿Cómo se imagina? Mexiko tlakauapaualistli, ajá, la cultura mexicana. Kema. Uan amo kipia tlakamej, tlakamej tlen kualtiskej tlajtoskej maseualtlajtoli, temachtiani, kemej tejuatsin. Tleka amo tlajtoa tlakamej mexikaj, amo tlajtoa náhuatl. Kema, temachtiani. Tleka uan, uan maya, uan, kema, zapoteco, uan zapoteco, maya. Kema. Tleka amo tlajtoa, tleka, este, o tleka tlakauapaualistli koyotl techkuakayaua. ¿Tlen kijtosneki? Nos engaña. Kema. Tleka tlakauapaualis, kaxtilan tlajtoli, no, kaxtilan tlaka, kema, kipia miak tomin ipampa papalotl. Kema. Kema, temachtiani. Uan amo, ika non amo kineki tikixmatiskej totlakauapaualis. Tleka totlakaualis miak chikauak, kema, tleka kipia nelmelaualistli. Kema, temachtiani. Temachtiani, tejuatsin tik enseñar, tlamachtilia, ¿no? Tlamachtia. Otiktlamachtiaya miak xiuitl, muchos años, miak xiuitl. Temachtiani, ouijki, tleka, ¿por qué parece? ¿Kenin moijtoa por qué parece? Tleka moita. Tleka, tleka isemajya. Tleka isemajya, temachtiani, tlen, tleka isemajya totlakauapaualistli miktiaya. Miktika. Miktika. Ma xinechyolpopolo, temachtiani. Tleka, este, nochi tomexikantlalpa, ipan tlamachtilkalmej. Kema. Tlamachtilkalmej. Wait, wait. Tlamachtilkalmej kipia tekuakayaualistli koyotl. Ika non amo kineki tlakakoyomej temachtiskej maseualtlajtoli. Kema, temachtiani. Por eso los extranjeros no quieren que se dé la cultura indígena, la maseualtlajtoli. Tleka yejua kineki, yejuan katej nikan papalotl, tleka yejuan kineki miak tomin. Kema, temachtiani. Temachtiani, tleka, ¿kenin moijtoua algunas veces? Seki, no, uejuejkaipa. Uejuejkaipa. Temachtiani, tleka uejuejkaipa, kenin moijtoua extranjero, tlakamej tlen Tlakakoyomej. Tleka, temachtiani, uejuejkaipa tlakakoyomej kinekin kiixmatin, Ixmatiskej. ixmatisken totlakauapaualis, kenin moijtoua más que es Okachi. Okachi ken amo, ¿no? Okachi ken amo intlakauapaualis. Okachi ken amo tejuantin. Ah, tejuantin. Kema, temachtiani. Tleka yejua ikuak kixmatin totlakauapaualis, ikuak kixmatin totlakauapaualis, kualtis okachi techkuajkayauaskej. Cuando conozcan nuestra cultura, se van a valer más para engañarnos. Kema, kema, temachtiani. Temachtiani, ¿kenin moijtoua desde que usted era niño, kenin moijtoua? Ikuak otikatka pili. Ikuak otikatka pili, temachtiani, tlakamej okachi ken amo Axkan. Okachi ken amo interesados. Okinekijken, ¿no? Ajá. Querían, ¿no? Okinekiyan. Okinekiyan. Y ixmatijken, ixmatiya, ¿no? Kiixmatiya maseualtlajtoli, temachtiani. Kema, kema, kixmatiya maseualtlajtoli. Tlen ika non maseualtlajtoli, non tlamachtili katki, nemi, axkan katki ipan tiokali. Ipan, kema, temachtiani. Tiokali kampa katej axkan tiachkamej. Nochtin non kiteixpantiaj totlakauapaualis. Kema, temachtiani. Tlen axkan tlakamej, axkan amo kiajsikamatij totlakauapaualis. Axkan kiajsikamatij okachi masetlakauapaualistli koyotl. Kema, temachtiani. Tleka teopixkej uan tlatokakej senka techiliaj tlen amo melauak. Kema. Kema. Tlasokamati, temachtiani. Temachtiani, peua tlaktlanilistli. Kema. La última pregunta, kema, peua tlaktlanilistli, temachtiani. Poloua perder, kema. ¿Tlen otikpolouajken? ¿Tlen tikpoloskej? ¿Qué perderemos? ¿Qué perdimos? ¿Tlen otikpolojkej? Tlen otikpolojkej. ¿Tlen otikpolojkej, temachtiani? Itech maseualpajtli, temachtiani. Ah, maseualpajtli. Kema, temachtiani. Ah, miak maseualpajtli. Man xinech, man xitechmakak se ejemplo, temachtiani. Ah, otikpolojkej, miak otikpolojkej kemij ikuak se kokoxki amo kualti tikixtiliaj, amo kualti tikijtetlapanaj. Kema, temachtiani. Cuando un enfermo no podemos actuar como cirujanos. Kema, temachtiani. Non tlakamej opolijkej, opolijkej uan opoli n tlamachtili. Kema, temachtiani. Tlasokamati, temachtiani. ¿Kenin tikilnamiki Chololan altepetl, kienman otikatka pili? Ah, cuando altepetl Cholula okatka kemij se, amo okatka, amo kipiaya teposkalnejnenki. San okipiaya teposuilanalampopoka. ¿Tlen kijtosneki? Tren. No tenía camiones. ¿Kenin moijtoua tren, temachtiani? Teposuilanalampopoka. Kema, kema. Nejua amo onikixmati nin teposkalnenki. Onikixmat cuando onikatka pili teposuilanalampopoka. Kema, temachtiani. ¿Kenin otikitak? ¿Cómo ve? No, kenin otik- Itaya. Itaya, ¿cómo veía? ¿Kenin otikitaya nin ixtlauatl, temachtiani? Ah, n ixtlauatl. Onikitaya kuakualtsin. ¿Kuakualtsin? Kema, katka miak, miak xochitl. Miak xochitl. Miak xochitl. Miak yolkamej, temachtiani. Miak yolkamej, miak, kema, xochitl, miak, miak tlatoktli. Temachtiani, ¿tlen okipano? ¿Tlen opano? ¿Tlen opano? Ah, tlen ika okipano. Ika atl, temachtiani. Ah, atl. Kema, kema. Atl, otikpiaya miak atl. Otikpolojkej axan atl, tleka katki miak tlakamej. Kema, temachtiani. Kema, altepetl, altepemej oueyakej, miak tlakamej. Uan noijki n tlatokak mexika kichteki miak atl uan kinemaka. Kema, temachtiani. Kema, temachtiani. Nochi, tejuan amo tikpiaj tlami atl, nochi tlen techpoloa, kema, techpoloa tleka techkuilia tlatokak. Kema. Nos falta porque nos quita el gobierno. Kema, temachtiani. Kema. Uan nikneltoka nin atl, miak chipauak, kinmakak koyomej tlakamej, temachtiani. Kema, nochi, nochi, nochi kichteki n tlatokak, kema, uan kinemaka. Kema, temachtiani. Kema. ¿Tlen tikneltoka itech política, temachtiani? Itech mexikakopa política. La política kipia miak tlamachilistli koyotl, tiene mucho pensamiento extranjero. Uan, Temachtiani, intla política kipia miak papalotl, ¿tlen tikkualtiskej tikchiuas acerca del gobierno? Totech moneki tikixmatiskej totlakauapaualis. Totlakauapaualis kipia tlatokayotl. Kema, Temachtiani. Uan kipia nochi nelmelaualistli. Kema. Pero tlatoka koyotl uan tlatoka uan tiopixki amo kinekin tikixmatiskej totlakauapaualis. Kema, Temachtiani. Los curas y el gobierno quieren que conozcamos nuestra cultura. Tleka ikuak tejuan o altepemej mexika kixmatiskej intlakauapaualis, amo kipoloskej nochi n tlatokayotl. Kema, Temachtiani. Van a perder todo el gobierno. Kema, Temachtiani. Tleka akmakin kualtis kineltokas. Ya nadie los puede creer. Akmakin kualtis kineltokas. Kema, Temachtiani. Uan akmo kipiaskej tomin. Akmakin kimakas tomin. Ya nadie. Akmakin kimakas tomin, uan ouijki akmakin kintlalis kemej tlatokakej. Kema, Temachtiani. Y también nadie los vaya a poner como gobernantes. Akmakin. Kema, Temachtiani. Uan axkan ika notlamachtilis, nejuatl notech moneki niktemakas tlamachtili mexika. Ikuak tlamachtili mexika kimatiskej nin tlajtol maseuali, kema, ouijki kualtis kitenxiniskej ipan semanauak. Kema, Temachtiani. Semanauak kineki kixmatis tlakauapaualistli mexika. Kema, Temachtiani. Kema. Temachtiani, nikneltoka monekiskia tikkakisken ueuetlakamej, Temachtiani. Kema, kema. Tleka, Temachtiani. Ueuetlajtoli. Ueuetlajtoli. Ueuetlajtoli, kema, kipia miak nelmelaualistli. Kema, Temachtiani. Amo papalotl. ¿Tikmati se ueuetlajtoli itech mopilyotl, Temachtiani? Kema. Manxinechili se. Mauilistli, mauilistli. Senka ipan totlakauapaualis tiksaloa achto mauilistli. Kema, Temachtiani. En nuestra niñez siempre aprendemos primero el respeto. Kema. Kema. Mauilistli iuikpa. Iuikpa nochi tlakaj. Kema, Temachtiani. El respeto para todos. Kema. Iuikpa tonantsin. Nochi tlakaj. Kema, Temachtiani. Nochi tlakaj. Totatsin, Temachtiani. Totatsin, nochtin toikniuan mexikaj. Kema, Temachtiani. ¿Tleka, Temachtiani, otikpolojken? Mauilistli. Mauilistli, Temachtiani. Ipampa papalotl, ipampa ipapalotl tlatoka uan tiopixki. Tiopixki, kema, Temachtiani. Temachtiani, intla... ¿kenin moitoua sobrepasar? Si nosotros logramos superar, ¿kenin moitoua superar, Temachtiani? Intla kualti tiktlani, si podemos ganar. Intla tikualtisken. Tiktlanisken. Tiktlanisken, Temachtiani, kastilian tlakauapaualistli, Temachtiani. Por ejemplo, ¿tlen dioses, tlen teteo tikpiasken, Temachtiani? Ah, pues, Quetzalcóatl, Huitzilopochtli, Tlaloc, nochtin tlen tiktlajtolkueptikatej. Kema, Temachtiani, ¿tlen teteo tikneltoka? In. Nochtin, amo katki teotl. Tikpiaj san se teotl, tejuan toteotl tonaltsin. Tonaltsin. Tleka nochi techmaka. Kema. Uan nochi n itlanauatili iluikatl. Itlanauatili iluikatl. Non tlanauatili tikkuepa toteotl. Ese mando, esa ley natural o la ley del cielo, lo convertimos en nuestro Dios. Kema. Amakin kixmati teotl, nadie conoce a Dios. Kema, Temachtiani. Tikajsikamati itlanauatili, comprendemos su ley. Kema, Temachtiani. Temachtiani, ¿tlen tikijtoa, me dijo? ¿Qué dice usted? ¿Tlen tikijtoa, Temachtiani, itech otikneltoaya? ¿Otikneltokaya? Otikneltokaya, achto kastilian tlakamej ajsikojken. Oajsiko. Oajsiko itech tlaltikpak. Mexikatlalpa. Mexikatlalpa, kema, Temachtiani. Uan okipiayan miak, miak pisos ipan iluikatl, uan miak pisos ipan miktlan, Temachtiani. Ah, ¿qué quiere decir eso? ¿Qué significaba, Temachtiani, eso? ¿Qué? De que teníamos pisos hacia abajo y hacia arriba, en nuestra creencia religiosa. Tikpia itlanauatili iluikatl. Kema, Temachtiani. Uan itlanauatili iluikatl monextilia ipan tlaltikpaktli. Kema, kema, Temachtiani. Tenemos una ley natural, una ley divina que se manifiesta en la tierra.